Вы слухаєте передачу «Постаті апостолов Петра і Павла як образ для подражанія подкарпатськым русинам у тяжкі часы для края і в цілому Європы». Як было бы ідеально, щобы в каждому із нас было мало Петра і мало Павла, добре ісповідовати Ісуса Христа Сыном Божым. Ведь мы то ті слова євангельські сьогодні кажду літургію кажеме: «Вірую, Господи, і ісповідую, яко Ты єси воістину Христос, Сын Бога живаго». То єсть повторяєме слова апостола Петра. Но треба помнити, що сам Христос подчеркнув одну думку. Її треба дуже помнити. Каже Ісус Петрови: «Знаєш, Петре, ты сказав фразу дуже величественну євангельську. Но знай, не плоть і кров, не розум, не університетськоє образованіє тобі одкрыло сю істину, а Отець мой Небесный дав тобі таку силу, то знаня. Знаня твоє тепер, сися фраза, од Отця моєго Небесного». І так Петро сподобився повторити фразу, яку внушив йому Отець Небесный. Чому? Щобы мы увиділи, як правильно почитати Христа, Сына Божого. В принципі, ведь і бісноваті кричали на Ісуса: «Мы знаєме, хто Ты. Ты Сын Божый. Ты прийшов прежде времени мучити нас». Но їхньоє ісповіданіє не было спасительноє, потому що ніхто з бісів не собирає каятися. Їхньоє зло перейшло таку границю, коли обратного процеса не є. Рідкый случай, но і в людях такоє быває, коли уровень преступленій злочинця настілько высокый, патологія злочинця настілько глубоко поражена гріхом, що він уже не способный до покаянія. І такых іменують у судах як оті, котрі вже неісправимі патологічні злочинці. Ето вже, конечно, крайня міра. Но такых мало людей. В основному люди способні до покаянія. І Бог кличе сьогодні усіх людей, котрі ще не суть ні Петром, ні Павлом, не моляться і не трудяться. Десь якесь такоє пустоє препровожденіє времени. Днесь Бог кличе всіх нас молитвами апостолів первоверховных Петра і Павла: «Прийдіть до храмів, ідіть до покаянія». Люди в центрі Європы нині покликані, в принципі, духовно спасати всю Європу, бо Європа в великій біді. Європа в духовному упадку такому, ще ся хвалить мільярдами там, но духовно катастрофа. Віра православна бережно держить національность і державноє всеєдинство. От почому і мы сьогодні хочеме казати: «Господи, поможи, щобы мы нашими молитвами і петропавлівськыма способностями своїми мы помагали нашій державі приобрести мир і взаєморозуміння між людьми». Одноразово, щобы наш Ужгород, древнійшый город в Європі, наш Ужгород старішый, чим Київ, а Мукачівська єпархія наша одна з древнійшых християнськых єпархій у Європі, котра має почти початок од времен Кирила і Мефодія. Це означає, що в праздник Петра і Павла, щобы мы вєдно славили Бога, щобы протидіяли страшным процесам, ідущим у світі, в Європі, це процеси страшного духовного падіння. Молім Бога, щоб мы свою місію розуміли высоко. Но якщо тот, хто розуміє, сповідаєся, причащаєся, може комусь помочи. Но а хто іще не сповідався, або сповідався раз і більше боїться, то не молиться, бо не має опыта молитвы і поста, такым людям тяжко. Такі люди ще на вулиці там з масками нападають на церков. Маленькі дітвакы, недовоспитані, недоучені, ідуть указовати старшым людям, батькам своїм, яка має быти віра. Мы знаєме, хто їх приводить, но тым більше позор тым, хто то робить. А нам, православным, день праздника Петра і Павла, велика слава і честь, що за 1100 років наш народ у большинстві своєм сохранив візантійськоє православіє, дух Кирила і Мефодія, опыт ісповіданя Ісуса Петрового і опыт духовної роботы Павлової. Святі апостолы Петре і Павле, первоверховні, моліте Бога за нас, щобы мы ніколи не ділилися на петрівців, на павлівців, щобы мы держалися уєдно. Щобы, аще захотять западні християни ся зєднати з нами, чекаєме їх, обы вєдно у сьому світі протидіяти процесам страшным, успіти много зробити, а у вічности уєдно з первоверховными апостолами Петром і Павлом наслідовати Царство Божоє. Вы слухали другу передачу про апостолов Петра і Павла як первоверховных апостолів, постаті якых навчають і нас нині глядати духовне єдинство, глядати співпрацю, глядати возможности заниматися на якомусь общому полю наученія, школы, інформації, щобы у тяжкі часы і для нашої землі, і для нашої державы, і вообще для всьої Європы быти сильным регіоном, регіоном сильным духовно, національным, благословенным, русинськым. Радіо Лада. Радіо Лада.